Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Эфирын иворъёс. Нырысь куд-огъёсыз сярысь вакчияк. Россия батыр ожгарчиоссэ уг вунэты. Быдэс кунэн ӵош удмурт шаермы но Сталинград ожын вормон басьтэм дырысен 75 ар тырмонэз сӥё-дано пусйиз. Зоя Богомолова вордскем дырысен 95 ар. Юбилейлы сӥзьыса Удмуртиын калыккуспо научно-практической конференция ортчоз. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль вамышъя шаертӥмы. Со улсын суредач Вячеслав Михайлов но кылбурчи Владимир Котков нылпиосын пумиськылӥзы. Удмуртиын тазалыкез утён удысын бадӟымесь эскеронъёс мыно. Со сярысь «Мынам Удмуртие» радиолэн эфираз вераз Александр Бречалов. Элькунлэн тӧроез кылзӥсьёсын онлайн кенешон ортчытӥз. Эскеронъёслэн йылпумъянъёссыя эм удысын воштӥськонъёс ортчозы. Туннэ лэчыт ужпум сюбег ӧръёсъя ӧнерчиос тырмымтэен. Югдур секыт ёросъёсын но, каръёсын но. Соин валче дун тырыса эмъясь клиникаослы табыш поттонлы луонлык кылдэ. Ужпумез одно ик сэрттыны-пертчыны кулэ, шуиз улосвыл тӧро. Солэн верамезъя, выльдӥськонъёс умоен берытскыны кулэ шаерын улӥсьёс понна но, эмчиос понна но. Онлайн кенешонын Элькун тӧро нимысьтыз саклык висъяз сюрес вылын югдурлы но. Шаерамы Атлантикысь вуэм циклон кузёяське, сюрес вылын лымы букосъёс кылдо. Югдурез чакласа возё спасательёс. Эгра ёростӥ ортчись федерал трасса вылын шунтӥськон инты пуктэмын. Куазь воштӥськонэз Элькунын тодыса возьмазы, дасямын нимысьтыз техника. Ватсаськиз вылез но. Та нуналъёсы Ижкаре лымы сузясь тямыс выль техника вуиз. Удмуртия «Трезвая Россия» федерал проектъя огкыл юнматӥз. Ужкагаз улэ кинюртэмъёссэс пуктӥзы Элькун тӧро Александр Бречалов но проектлэн кураторез Султан Хамзаев. Собере ик Москваысь куно ИжГТУ-ысь студентъёсын пумиськылӥз. Удмуртиын кудӟытӥсь юонэз но наркоманиез алонъя проектлэн концепциеныз тодматӥзы. Ужпум луыса саклык висъяны мугез бадӟым. Берло дыре сюлмаськытэ быдэ вуымтэос пӧлын югдур. Соос курытсэ юыса шуге-леке вуо. Кылем арын 60 пала нылпи эмъяськонниосы вуттэмын. Соин валче 7-тӥ оштолэзе Элькунысь школаосын нимысьтыз проект ужзэ мытоз: юонлы пумит урокъёс. Нош огъя тазалыко улонлы дур басьтыса, проект улсын ортчытоно 700 ужрад пусъемын. Удмуртиын уже кутӥськисьтэм ваньбуретъя инвентаризация уж кутскиз. Со сярысь ивортӥз Элькунысь ваньбурет кусыпъёсъя министр Анна Боталова. Туннэ Удмуртиын кузётэм 250 пала юртъёс лыдъясько. Муниципал кылдытэтъёслэн 800. Дорожной карталэн куронъёсызъя, со объектъёсты вузаны, арендае сётыны, быдтыны кулэ яке кун но муниципал ужъёсы кутыны, нош пуктӥськисьёссэ йылаз-пумаз вуттыны. Карталэсь кулэлыксэ озьы ик пусйиз Александр Бречалов. Уго троссэ объектъёсты Элькун возе, нош со улос бюджет вылын шӧдӥське. Кылсярысь, кузётэм сюресъёсын сэрен лымы утялтон ужъёс но ӝегало. Спортэн эшъяськон инты но удмурт азбар кылдозы матысь дыре Сьӧлта ёросысь Кильмезь муниципал кылдытэтын. Выль проект калыклэсь шутэтскон дырзэ тунсыко радъян понна дасямын. Гурт тӧролэн верамезъя, шутэтскон интыос поселенилэн улӥсьёсты юнгес огазеяны быгатозы. Ну, калыкъёс ведь всё равно уже как бы активный образ жизни ведут. И чыжыткыны но кулэ, и квасэн но ворттылыны. Отын, кытын освещённый карике, так горкез но вань. Пиналъёс чисто семьясын но вуозы, ворттылозы, югыт луоз, потому что тани, малы ке шуоно, ынадӟе уг ке ваньмо дак, ӝытадӟе чисто семьясыныз могут потыны. Батыр ожгарчиоссэ Россия уг вунэты. Быдэс кунэн ӵош удмурт шаермы но сӥё-дано пусйиз Сталинград ожын вормон басьтэм дырысен 75 ар тырмонэз. Элькунамы уно ужрадъёс ортчизы. Валтӥсез Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын радъяськиз. Улон азьпала шаплы вамыштэ, но аръёс ортчемъя батыръёслэн нимъёссы уг вуно. Ижкарысь ялан ӝуась тыл вӧзын арлыдоос но егитъёс артысь артэ султыса буре вайизы эрико улонмес утисьёсты. Сталинград ожмаськон 200 нунал ӵоже мынӥз. Ыштонъёс кыкнал ласянь ик туж бадӟымесь вал. Тодосчиос кӧня ке миллион сярысь верало. Но Волга дурысен Совето Армия ӧз чигна ни, азьпала вамыштӥз. Со одӥгез тужгес, шуом, пусъемон вал интыез, куке фашистъёс, тодӥськом, сое капчиен басьтыны туртто вал. Но вот пумиськылыса ветеранъёсын, валаськод, кызьы соос чидаса и валаса возизы именно Сталинградэз, котькуд даже корка понна нюръяськизы, чтобы сое сётытэк. 75 ар быдӟалаезъя адямилэн улон даурез мында. Волга дурын ожмаськонъёсы трос улосчиосмы пыриськизы. Куд-огез весяклы вирен пыӵам музъеме кылизы. Фронтысь бертэмъёс уноез улонысь кошкизы ни. Но вань на пӧламы ветеранъёс но. Кин со кышкемыт нуналъёсы Сталинградын вал. Герман Суслов ассэ шудоен лыдъя. 42-тӥ арын куарусёнэ сое Москваысь артиллерий центрэ ысто. Толэзь дышетскыса, соку ик фронтэ, Сталинград вӧзы. С 19 ноября, ноябрь, декабрь, январь и до 2-го мы, не раздеваясь, не умываясь, вот, одетые были на нас ватные штаны, ватные телогрейки, а спать только под открытым небом, а морозы были, зима страшная, холодная. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, кын корт выллем юн кариськыса, совето ожгарчи тушмонэн нюръяськиз. Нюръяськиз но вормиз. Котькыӵе нимез басьты — герой. Трефилов Василий Ильич, Яр ёросысь, разведчик. Стрелковой бригадаын 124-тӥ, кудаз вал тани Лебедев но, разведчик луыса, кышномурт дӥсен потыса, сое немецкой патруль кутэм, соосыз курадӟытӥзы но ыбизы сое. Но берло ини солы сётэмын 1944-тӥ арын гинэ, январь толэзе, со пусъемын быременыз валче посмертно Ленин орденэн. Ялан ӝуась тыл уг кысы, озьы ик уг кысы сюлэмын ог вакытэ ик кык пӧртэм мылкыд: данъяськон но куректон. Вормонлэн дуныз — адями улонъёс, со мертаны луонтэм. Юлия Александрова, Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов. «Мынам Удмуртие» телеканал. Куара сётонлы электрон урнаос вуизы элькунэ. Со куара сётӥсьёслэсь бюллетеньёссэс лыдӟонъя ваньзэ-вылзэ 140 комплексъёс. Удмуртиысь быръёнъёсъя валтӥсь ӧрилэн тӧроез Виктор Кушко верамъя, со пӧлысь витьсэ гинэ ёросъёсы келялозы. Кылемъёссэ Ижкарысь быръёнъёсъя участокъёс басьтозы. Ватсалом на, видеокамераос куиньмос люкетаз участокъёсын ужалозы. Со сяна, сыӵе интыосы металлодетекторъёсты пуктылозы. Шаерысьтымы 20 нылкышноос нырысетӥ пиналзы понна тырон басьтыны кутскизы. Ваньзэ-вылзэ та арын 300-лэсь ятыр семьяосын нырысетӥ пинал вордӥськиз ни. 49-эз соос та юрттэтэз басьтыны уг быгато, табышъёссы бадӟымесь. Тодады вайытом, тыронъёс юнматэмын та арысен. Со чакламын семьяослы, кудъёсызлэн толэзьлы быдэ табышсы улыны-вылыны тырмымон коньдонлэн одӥг но ӝыны быдӟалаезлэсь ичигес луэ. Шаерамы со адямилы 14202 манет тыр. Кызьы возьматӥз Выль арлэн нырысетӥ толэзез, нырысетӥ пинал понна тырон сярысь уноез анай-атайёс уг тодо. Ӧнерчиос коркась корка ветлыса, жингыртыса валэктоно луо. Юрттэтлы вазиськоно калыклы мерлык юрттэт сётонъя ёзъёсы. Мукетыз воштӥськон кыкетӥ пинал вордӥсьёслы чакламын, со но та арысен юнматэмын. Семья анай капиталысь уксёзэ толэзьлы быдэ басьяны быгатэ. Таиз юрттэт лыктэ пенси фонд пыр, но та дырлы отчы одӥг гинэ вазиськон вуэмын ай. Тыриськоз со пособие до 1,5 лет. Со тыриськоз маткапиталысь. Сое можно ми доры вуыны, если сразу одӥг заявление, одӥг ӵош заявление гожтыны, сертификат басьтыны. Со именно тыриське пенсионный фонд пыртӥ кыктэтӥ пиналлы. И кыктэтӥ пинал именно вордскемын ке в 2018 году. Синпелетъёсты тупатъян но возён юн герӟаськемын луыны кулэ туризмез азинтон удысэн. Сыӵе дэмлан кутэмын история но лулчеберетъя кылёсбурез утён ужпумъёслы сӥзем кылзонъёсын. Нимысьтыз саклык висъяны ӵектэмын муниципал огазеяськонъёсысь синпелетъёслы. Утьыса возем сяна, соосты туристъёсты кыскон понна ужатоно. Нырысетӥ завод пуктэмын Бемыжын. Милям ёросамы нырысетӥ черк пуктэмын. Если учкид ке вашкалазэ, черк пуктэмын 1550-тӥ арын, Иван Грозный дыръя ещё. Со туннэ ӧвӧл ни, но со история, со милям малпанмы, ужанмы, кызьы можно адямиез ӧтьыны куное, учкыны, адӟыны. Арлыдоос дорын утялтӥськыны, нылпи праздник ортчытыны яке мукет ӟеч уж лэсьтыны табере Ижкарын котькуд улӥсь быгатоз. Шоркарын волонтёръёслы «Твой час» нимо мобильный телефонъёсазы ватсэт пыртэмын. Та дырозь со Москваын но Ульяновскын гинэ вал. Ватсэт мерлыко юрттэт сётӥсь центръёс пыр ужа. Соос ик юрттэтлы кулэяськисьёс сярысь телефонъёсы ивортон сёто. Ужъёс пӧртэм луыны быгато: сӧсыр муртэ ульчае поттыны, лымы сузяны, арлыдоез сюрес вамен выжтыны, шуэ проектлэн кивалтӥсез Данил Коновалов. Кулэ интыетӥ ортчись волонтёр приложение пыр соку ик ивортонэз адӟыны но юрттэт сётыны быгатоз. Ижкар кивалтӥсьёс, кылсярысь, сӧсыр нылпиослы экскурсия ортчытон сярысь куронлы вазиськизы. Озьы Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин пиналъёсты шоркарен тодматӥз. Тодады вайытом, 2018-тӥ ар Россиын волонтёрлэн ареныз ялэмын. Зоя Богомолова вордскем дырысен 95 ар. Юбилейлы сӥзьыса Удмуртиын калык куспо научно-практической конференция ортчоз. Шаерамы 19 кунъёсысь 170-лэсь трос тодосчиос вуыны кулэ. «Богомоловские чтения» конференциез радъян пумысен Удмурт кун университетын пумиськон-кенешон ортчиз. Та нуналъёсы Зоя Богомолова вордскем дырысен 95 ар тырме. Со калыклы пӧртэм сямен тодмо: тодосчи, критик, дышетӥсь, литературамес вӧлмытӥсь, лулчеберет удысысь дано ужась, элькунысьтымы дано адями. Соин ик улосысь пӧртэм министерствоос дышетонъя но тодосъя, лулчеберетъя но туризмъя, йӧскалык политикая, озьы ик вылӥ дышетонъёс огазеяськизы калык куспо конференциез радъяны. Таӵе ужрад кулэ удмурт калыклы. Малы ке шуоно, тани асьмеос учким ке Зоя Алексеевналэсь, это, ужъёссэ, ваньмыз со удмурт калыкен, удмурт литератураен, удмурт лулчеберлыкен герӟаськемын. Соин, ну, это, солэсь, это, нимтулзэ вераськом, но со ваньмыз герӟаськемын удмурт писательёсын, удмурт поэтъёсын но художникъёсын. Конференцилэн ужанрадлыкез дась ни. Ужалозы пӧртэм площадкаос. Тодосчиос докладъёссэс лыдӟозы. Котырес ӝӧк сьӧрын пумиськозы Зоя Богомоловалэн аспирантъёсыз но элькунысь дышетон удысысь, йӧскалык ужпумъёсты тодон-эскеронъя институтысь ӧнерчиос. Рос-прос эскерозы критиклэсь школаосын дышетскись пиналъёслы сӥзем электрон вариантэ берыктэм ужъёссэ. Со электрон вариантын луонлык кылдэ бадӟым классын дышетскись пиналъёслы тодос ужъёсты дэмланы. Малы ке шуоно, соосты ваньзэ книгае пыртыны уг луы, а нош пинал электрон вариантаз ссылкаосы пырыса, интернетысь материалъёсты кутыса, со статьяосты пыр лыдӟемез луэ. Соин ик вот 11-тӥ классын дышетскись пиналъёслы вот Зоя Алексеевналэн творчествоез паськыт возьматэмын луоз. Зоя Богомолова трос ужаз егитъёсын. Сое но тодазы вайыса, конференциын нимысьтыз егит тодосчиослы секциос ужалозы. Али гинэ кутскись тодосчиослы, студентъёслы. Соос но мед быгатозы возьматыны асьсэлэсь вормонъёссэс ог-огзы азьын. Татчы озьы ик пырисько, шуом, Сыктывкарысь студентъёсмы. Соин ик мон шуысал, туж пайдаё луыны кулэ. Та конференция пушкы пыртэмын на бадӟым литературно-музыкальной дасям ужмы. Со но туж тунсыко луоз та конференцие пыриськисьёслы но, мукет лыктэм учкисьёслы. Таиз Богомоловской лыдӟонъёс нырысетӥосыз луозы, нош азьланяз ялан кыкетӥзэ, куинетӥзэ радъяськозы. Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пельняньлы сӥзем фестиваль вамышъя шаертӥмы. Пельняньлэн мастерскоез ӧсъёссэ усьтӥз ини покчиос понна. Шутэтскон нуналъёсы часькиз Ижкарысь суредаськонъя музей. Удмурт суредась Вячеслав Михайлов но удмурт кылбурчи, бард Владимир Котков нылпиосын пумиськылӥзы. Кылбурчи Владимир Котков но суредась Вячеслав Михайлов — алнаш пиос. Пӧртэм улъёсъя ёроссылэсь палэнын уло. Тазьы ӵошен одӥг ужрадын нырысьсэ пумиськизы. Дуэтсы удалтӥз, шуыны луоз. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын пиналъёс кырӟан, кылбур но кылзӥзы, суредаськизы но. Вячеслав Михайлов покчиослы пельнянен герӟаськем суредъёс кылдытыны куриз. Нылпиос соку ик фантазизэс бумага вылэ поттӥзы. Одӥгъёсыз карандашен, акварелен натюрмортъёс кылдытъязы. Мукетъёсыз нош суредась юрттэмъя пельняньёс лэсьтӥзы, кызьы тани пичи Лука Добряков. Мар суредаськод? Я уже забрал пельнянь. Нош маин со пельнянед пушказ? Сиен. Нош ачид кыӵе пельнянь сиыны, маин пельнянь сиыны яратӥськод? Сиен. Вячеслав Михайлов ужъёсаз удмуртъёслэн улэм-вылэмзылы бадӟым саклык висъя. Солэн пӧртэм удысъёсызлы суредъёсыз сяна, котькуд арберилы но сӥземъёсыз вань. Мон серия малпай, натюрмортъёс, тани табане вань мынам, пельняне вань, сыӵе арбериосын, корт гурен вань мынам, картошкаен, вань на ещё, ну, арбериос, тани кусо, сюрло. Ой, чебер тон, Тол бабай, ой, чебер тон, Тол бабай. Кампетъёстэ бызьыса вай, кампетъёстэ бызьыса вай. Владимир Котков нош нылпиосты Тол бабай доры ӧте, ачиз Шаркан ёросын улэ бере. Тунсыко потӥз нылпиослы удмурт азбукаеныз тодматскыны, отын ӝог веранъёс. Адӟиськод-а, Анна, аромат? Ароматэк асьмелы алама. Нош пельнянь сярысь ке, Котковъёслэн семьязы туж ярато со удмурт сиёнэз. Дэмен пельнянь кутон — со туж вашкала но ӟеч сям, шуэ кылбурчилэн кузпалыз Ирина. Толалтэ вуылӥзы куноосмы, и соос вайиллям фарш, вайиллям, овети, тесто лэсьтӥм, и дасо кузя пельнянь кутӥм. И ми соку тоже, вот, со куноосты но огазея, овети. Сомында вераським, улон сярысь вераським, пиналъёс сярысь вераським. Со туж умой, туж умой традиция. Сяме пыӵаз ини пельняньлы сӥзем фестиваль но. Арня ӵоже кыстӥськоз на со. Таӵе эшлыко площадкаосын шуныт пумиськылонъёс, ӟырдыт вожвылъяськонъёс, тунсыко мастер-классъёс ортчылозы. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спортъя арбитраж судэн шонере поттэм Максим Вылегжанинэз Олимпиадае уз ӧте. Сыӵе решение кутӥз калык куспо олимпий комитет. МОК-лэн валэктэмезъя, санкциос куштэмын ке но, спортсмен чылкыт шуыса вераны уг луы. Удмуртиысь куасэн бызьылӥсь сяна, списоке сюризы Россиысь эшшо 13 атлетъёс но кык тренеръёс. Туннэ милям таин ваньмыз. Ӟеч луэ.